Aquí estamos de nuevo trayendo otro tutorial para mis amigos que hablan tzeltal. Este fue una petición de mi amigo Nemi, así que este es para este tutorial, perdón. Así que espero que les sirva. Aquí vamos. Te bin ya jnoptik, ja' te bit'il ya jpastik configurar te personalización yu'un te navegador. Por ejemplo, teme awu'un ma xkil bin navegador awich'ojik, pero te ku'une ja' Firefox. Así que ya ajamik te Firefox para que ma wol sakuk nax a o mero jich nax to, jich ya jpastik personalizar lek. Jich yu'un k'alal x'och'ex ta banti te navegador, ya ats'ibayik ta banti complementos, ya awa'beyik complementos. Complementos de Firefox. Así que le dan opción. Y ya sjambeyex tal te primera opción. Ya awa'beyik clic. K'alal ya amaliyik sjam talel y li' ay te opciones, xlok' te ku'une como ka'ka'obey estilo, pero también lok'esbeya y ya xtal jich wan, jich wan x'ayin ta awu'unik. Bueno, para que ya ka'beytik estilo lek te bit'il li' te ine, jich yu'un ya xba'ex ta banti temas. Ya ya'beyex opción li' ine, jich yu'un chikan banti ya ak'anik, te jo'on ya jmulan te banti moderno. Teme ak'anike ya xju' ya awa'beyik yantik. Y ya k'o ta apas instalar. Ya aleik te banti ya amulanike, li' ay te bayal opciones. Ya xju' ya aleik te banti ya ak'anike, por ejemplo, li' ay bayal ini. Jich yu'un ya aleik banti ya ak'anike. Ay yan opción ya ale xan. Por eso ay, ahí está. Li' ay yantik opciones. Jich yu'un ya ka'beytik awilik jpastik instalar junuk para que ya awilik bit'il ya sk'an a. Bueno, ya ka'beytik instalar te ine. Bueno, k'alal ya sjam ya xtal li' tal jun opción y ya yal li' te añadir a Firefox. Ya awa'bey te opción añadir a Firefox y ya yal li' descargando complementos. Ya jmaliytik te spas sba descargar. Jich yu'un jmaliytik, depende teme lek te internet. Bueno, ya sjambotik tal li' opción ini. Instalar y ya awa'beyik instalar ahora. Y jich yu'un te li' ku'une instalar ahora. Y ya yal li' ya xtal li' yan opción y reiniciar ahora. Así que le dan la opción reiniciar ahora. Y van a esperar. Ya amaliyik. Ya amaliyik y li' ya awilik te navegadortik tut azulix. Ayix tut yanix yilel a, ma spajix te bit'il nax a. Jich yu'un jich xtal te opción awu'unik te bit'il ini. Bueno, yan bin ya ka'bey xan anopik ja' te bit'il ka'beytik skoloril te pantalla li' awilik li' ini. Jich yu'un ya xba'ex ta banti extensiones. Ya ya'beyex tal opción apariencias. Y ya awa'beyik clic ta banti apariencias. Xanopik ja' te bit'il, bin ut'il ka'beytik skoloril te pantalla li' awilik ini. Jich yu'un ya apasik instalar ek te Stylish sbil. Jich yu'un ya awa'beyik añadir a Firefox. Tey ya ya'beyex yan vuelta instalar a, ma ba ya jpas instalar te ku'une como ayix ku'un. Jich yu'un k'alal ayix awu'unik ta jun esquina ya sjambeyex tal te tut, ya sjambeyex tal tut te programa ya instalado ayix a, Stylish. Jich yu'un ya awa'beyik clic tey a y ya ya'beyex tal opción buscar estilo para esta página. Entonces k'alal ya awa'beyik te clic tey a te buscar opción, jich yu'un ya sjambeyex talel te bin ya ak'an apasik instalare. Por ejemplo te ku'une instalado ayix, jich yu'un ya xju' ya ka'bey nax directo. Por ejemplo ya jk'an ka'bey te instalar buscar estilo para esta página. Jich nax ya awa'beyik ka'bey. Por ejemplo ya jamtik awilik ta banti entrada yu'un Google. Li' ay te jich normalmente jich spas aparecer to. Pero k'alal ya apasik instalar junuk te estilo bintik ya ak'anike, jich yu'un ya awa'beyik buscar estilo para esta página. Y ya aleik te opciones, por ejemplo ya apasik instalar te ine. Y ya awa'beyik instalar y actualizar o instalar o depende bintik li' ya ya'beyex tale. Bueno, k'alal ya xba'ex li' ta ini, teme ma la ya'beyex tale, fuerza ayix, por ejemplo ku'une li' ayix ini. Jich xtal te abuscadorike. También ta YouTube, teme ay xawilik te YouTube. Te cuenta por ejemplo jich ay normalmente te videos ta YouTube, jich yu'un para que ya awa'beyik yan skoloril a. Yan vuelta ya xba'ex ta banti tut Stylish y ku'une jpasojix instalar cheb. Jich yu'un ya xba'ex, ya xju' ya aleik xan buscar estilo para esta página y ya sjambeyex tal bin yilel ya ak'anik. Por ejemplo, li' ay bayal opcionetik ini. Por ejemplo, teme ak'anik to, bueno, ya awa'beyik clic tey a y ya awa'beyik instalar, instalar. Y ya xba ajamik te YouTube y li' ayix te bin color ya ak'anike. Y así de fácil, jich nax fácil ta pasel a ini. Jich yu'un ya chikan bin color ya ak'anik, ya aleik te estilo. Bueno, ya xju' awa'beyik xan chikan bin color ya ak'anik. Bueno, amigos, ja' nax te bin la ka'beyex anopik yo'tik. Jich yu'un yan to vuelta, Dios ya'beyex bendición ta bin ya apasik ta awa'telik. Jich yu'un yan to vuelta, Dios ya skoltayex ta spisil te bin ya apasike. Bueno.